Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, сагада Йолна ТВ, и мӓ тагачы толынна Цикмӓ халашкы хыналаш Филония Николаевна докы. Ӓлдок пӓлӹмӹ линӓ. Изиш шайышталмада ӹшке гишӓндӓ, мам ӹштедӓ, мам пӓшӓледӓ? Мӹнь пӓшӓлем кидпӓшӓ семӹнь, тошты годшы тӹрлецӹм тӹрлем. Если рушла шайышташ гӹньӹ, реконструкци доно кычылтам, реконструкцим. Мӓмнӓн этнографический музейӹштӹ, пӹлгом лӹвӓлнӹш музейӹштӹнӓ улы когон шукы экспонатвлӓ, кыдывлӓ шӱндӹкӹштӹ киӓт. И тӹ шӱндӹк гӹцӹн мӹнь изин-олен лыктам экспонатвлӓм и у ӹлӹмӓшӹм пуэм нӹнӹлӓн. Кӹзӹтшӹ годшы материал доно, шӹртӹвлӓ доно, и потому что молнамет вет изиш маеш, мӹнереш ӹштенӹт ылын. Кӹзӹт мӹнеретшӹмӓт техеньӹм ат мо, и якшар материалжат вес статянрак ылын, и кӹзӹт тоже вес статян. Изиш только, изиш лиӓлтеш вес статянрак, если размервлӓм нӓлӓш гӹньӹ, то когорак, то изирӓк лин кердеш. Вот тӹдӹ гишӓн веле улы вашталтмаш. А кодшыжы цилӓ тошты годшы технологи доно, тӹрлец доно ӹштем. Тидӹ ылеш нашмак, теве анжыктем. Нашмаквлӓ тоже когон шукы йиш форма, цӹреӓнвлӓ ылыт. Нашмак, тидӹм молнам чиэнӹт ылын вуйыш. А рушлажы маналтеш головная повязка. Но тӹдӹ тенгелӓн киӓ. И тӹшкӹ кычылтыт ылын шарпаным. Шарпан, сейчас мӹнь анжыкталам, кыцелӓн ылын молнам. Вот нашмак тевенгелӓн, тевенгелӓн чиктӓлтеш. Мӹнь рушынвлӓлӓн, туриствлӓлӓн келесем, что кок хӓдӹр иктӹштӹ, кыдыжы тенге агыл чиӓт, кыдыжы цӓрлӓмарвлӓ, цӓрлӓмарвлӓ чиӓт изиш тенгелӓнрӓк. Потому что нӹнӹн техень йиш шукы районышток уке шарпанвлӓ. А мӓмнӓн как раз вот тенгелӓн вазеш. Пӓлтеш. Вуйышкы и шӱ гач тетиш. Сейчас анжыктем. Тенгелӓн вазеш. Ну, тӹштӹ уже ӹшкӹмӹн семӹнь. И вот тенгелӓн лишӓшлык. Шарпаным пынзымаш маналтеш. Вот. А эче ылыныт молнам поясной подвескывлӓ, ӹштӹ мычашвлӓ манал. Кӹзӹт техеньӹм мӓмнӓн ак чиэп. Тидӹ когон тошты годшы, и шайыкы кӹзӹт вет ош тыгырыштыш лентӓм ташкалтат, атласный лента или капроновыйым. А тидӹ вот техень ылын. А маняр веремӓ эртӓ иктӹм? Ой, тидӹ ӹштӓшӹжӹ? Ну, кынам кыце, мӹньжӹ кынам жепем улы, вот тӹнӓм ӹштем. И вот теве эче вес йиш техень ылын. Тоже якшаргышты. А теве тидӹ ылын ошышты, мӹньӹн материалем уке. Ошышты вот техень. Тидӹм цилӓ чиэнӹт ылын кырык марынвлӓ, получалтыш, ане, молнамжы? Тидӹ молнамшы чимӓш ылын, кыдым мӓмнӓн уже чимӓшӹштӹ ак кычылтеп, улы шӱндӹкӹштӹ веле, пӹлгом лӹвӓлнӹш тоштерӹштӹ. Ти вообще лӓктӹн вазын, ти лишӓшлык ылын тенгелӓн, ӹштӹ мычаш маналтеш. И тишкӹ ыргалтеш ылын, и тышкалтеш, и шайыкы. Ну, ӹштӹ гишӓн изиш шайышталмада. Ӹштӹ кӹзӹт уже, попаш лиэш, ямеш, ӹштӹшӹ уке когонок. Шонгывлӓ уже кен молденӹт вес ӹлӹмӓшкӹ. И каждый поселеништӹ ӹшкӹмӹн цӹреӓн ылеш. А тидӹжӹ махань поселени? Тидӹ Сурский покаштышы. Йоласал покашты, Усола покашты изиш вес статянрак. А Кулаковвлӓжӹн? Кулаковвлӓн вот техеньрӓк ылеш. Виловат, Кулаков изиш техеньрӓк. Ну, ӹлӹмӓш кӹзӹт, наверное, каеш. Ӹдӹрӓнгӓлтмӹ годым чиэн, улы изи тетявлӓнӓт, ӓнгӹсӹррӓк ылеш, пӱэргӹвлӓн цӹрежӹ вес йишрӓк ылеш, манаш лиэш, потому что пӱэргӹ статян цӹрежӹ, ӱштӹ цӹреӓнвлӓ ылыт, а ӹдӹрӓмӓшӹн изиш, ну, эчежӹ кӱ кыцелӓн кычылтеш. Мастар гӹцӹн мам ӹштӓлтеш. Ылыныт эче, сейчас анжыктем. Поясной подвеска, ӹштӹ мычаш тоже маналтеш тидӹ. Кыдым тоже кӹзӹт ак чиэп, но машты, Звениговский районышты чиӓт, потому что граничат, чувашвлӓ тоже чиӓт. И тидӹ ӹштӹ мычаш. Вот тенгелӓн чиктӓлтеш. И улы ик покаэш чимӹ, улы кок покаэш чимӹ. Маналтыт рушлажы однолопастной и двулопастные поясные подвески. Сӓкӓлтӓлтӹ теве тишкӹ. Улы теве техень йиш и улы техень кымда йиш. Да, тим цилӓ тӹрлеш. Тидӹ ик поканвлӓ ылыт, однолопастной. Вычыга чылын ӓнгӹсӹр. Мӹнь кышкы шон кашмы годым тетявлӓ донат, туриствлӓ доно анжыктем. Молнамшы ӹдӹрӓмӓш ылын тоша и мытык, вӹцкӹж. А кӹзӹт изиш мӓ вашталтынна, ӹлӹмӓш вашталта эдемӹн кӓпӹм. И молнам ылын вот тенге ӓнгӹсӹр. Эче тагынамшыжок эче изиш ӓнгӹсӹрвлӓ, техеньвлӓ ылыныт. Вара кеӓ тидӹ уже сороковой, 40-шӹ ивлӓ. Уже изиш кымдарак. А вочыгачыжы малын техень, кыш чиӓт? Вочыгачым ош тыгыреш, пулышеш. Цилӓ тидӹ эдемӹм перегӹшӓшлык, ытарышашлык ылыт. Цилӓ кидӹштӹ, пулышышты, онгышты, запонжы, шайылныжы, цилӓ техень. А вара уже теве тидӹ советский период ылеш, период годшы, уже изиш кымдарак, если тӓнгӓштӓрӓш. А теве тидӹ кӹзӹтшӹ, ӹдӹрӓмӓшвлӓ изиш тапкатарак ылыт, когораквлӓ ылыт. Вот. И как маншаш, анженӹт ылын эдемӹн кӓпӹм, кӱ махань ылын, и кычылтыныт тенгелӓнок. Вот. Ылын молнам эче армары сӱӓн савыц. Ӹдӹрӓш марлан кемӹ анзыцын йӓмдӹлен ылын армарылан, ну, анзыкылаш марыжылан йӓмдӹлен ылын техень чимӓшӹм, кыдым сӱӓн годым чиктӓлын. Анжалмыкы, те тиштӹ крест улы. Эче весӹштӹ улы. Весем улы, кокты техень. Вот. Тоже кок ишӓн ылеш. И вазалтеш тӹ тенгелӓн, вӹлкӹ вазеш тенгелӓн и тупышкы. Тӹ тенгелӓн чиктӓлтеш, и тӹштӓкен уже армарлан тенгелӓн, что тенгелӓн армарлан тупышкы пиштӓт ылын, да. Тидӹ цилӓ ылеш пӱэргӹн тӹрлец. Тидӹм уже кычылташ ак ли ӹдӹрӓмӓшлӓн. Ну, кынамжы лиӓлтеш, что кыды тижӓк таведӓлтеш. То есть техень овуца уке? Техень овуца уке, но тоже сасламарлывлӓн изӓрняштӹ вот техеньвлӓ улы. Те тидӹ шаломгинский цепочка, мӓмнӓн кырык сирӹштӹнӓ улы сола Шаломкина, Салымсола. И тӹштӓкен техень артель ылын веремӓштӹжӹ, и техень цепочкывлӓм ӹштен. Вот если йӓл финно-угорский халыкым анжен гӹньӹ, то мӓмнӓн кырык сирӹн веле техень цепочкывлӓ улы. Йӓл халыкышты техень цепочкым ак кычылтеп. Тидӹ монисты маналтеш. Улы ик рядӓн, улы коктан, улы кымытан. Те тидӹ мӹлӓм чисто случайно попазен, мары канден, тошты годшы ылеш. Ти цилӓжӹ ӹдӹрӓмӓшӹн вӹлнӹжӹ мам анжыкта? Тидӹн цилӓжӹ, ну, если иктӓн гӹньӹ веле, то изиш маракын веле, кымытан тидӹ кого пайдакым анжыкта, но серебро тидӹ цилӓ эдемӹм худа гӹц ытара. Худа гӹц ытара. А ти тӓмдӓн пӓлӹктӓжӹ кӓньӹк кыце кӹлдӓлтеш? Тидӹм Министерство культуры, кынам Сергей Чавайнын юбилейжӹ ылын, тӹшӓкен лыктыныт техень памятный медальым. И культурный работниквлӓлӓн, кыды машон кид пӓшӓвлӓм ӹштӓт, поэтвлӓ, композиторвлӓ, танцуйышывлӓ, кид пӓшӓм ӹштӹшӹвлӓлӓн вот техеньӹм пуэнӹт. Маняр и тӓ ти пӓшӓм уже ӹштедӓ? Ну, когонжок мӹнь тӹнгӓлӹнӓм, кынам мӹнь музей, тоштерӹшкӹ толынам тишкӹ ровотаяш, пӓшӓлӓш толынам. Андакшы молода, изирӓк ылмем годымжы тӹнгӓлмӹ ылын пӧрт кӧргӹм тӹвӹлӓяш тӹштӓкен, йымылыкышкы, тӹгӹр док, тӹгӹрӹшкӹ, машоным окняшты, кровать мычашеш, машонвлӓм. Когон тӹнӓм техень ма киӓльӹ, овуца ӹшкӹмӹн кӧргӹм, пӧрт кӧргӹм тӹвӹлӓяш. А варажок уже тӹнгӓлнӓм ылын, кынам ик веремӓн эче 70-шӹ ивлӓн «Труженица» фабрика ылын. Тӹнӓм тоныш папавлӓ, ӓвивлӓ машоным тӹрленӹт пӓшӓ ваштек. И ӓвӓмӓт тӹрлӹкӓлен. Вот пӹтӓриш гӓнӓ тӹнӓм марла тӹрлецӹм ужынам ылын, изин-олен палшенӓм ӓвӓмлӓн. Ӓвӓм тӧрӧк цаклальы, вот эче, манеш, кидетшӹ мам ӹштӓлт шоте, тымень шоте тӹрлӹмӓшкӹ техеньӹшкӹ. Тӹштӹ уже йӓмдӹм кандат ыльы печӓтлӹмӹ тӹрлецвлӓм. И тӹшӓкен уже папавлӓ тӹрленӹт ылын. Вот тӹнӓм пӹтӓриш гӓнӓ. Вара ӹшкежӓт мӹнь уже ӹлӓлшӹ лимӹкем «Труженицышты» изиш пӓшӓленӓм ылын. А варажы уже тӹнгӓлӹнӓм когонжок кырык сир тӹрлецӹм ӹштӓш, кынам мӹнь тоштерӹшкӹ пӓшӓшкӹ толын. Ядмаш ылын ик ӹдӹрӓш гӹцӹн, кыды ылеш Еникеево сола гӹц, вес сир гӹцӹн, ӹлӓ Самарышты. И кӹзӹт 1 сентябрьын пачшашлык ылеш культурный центрӹм марий Самарышты. И мӹлӓм теш ядын нашмакым тӹрлӓш. Вот шукышталык пӹтӓрӹшӓшлык ылам, вот техень нашмакым. Вот техень, а кӹзӹтшӹ донжы вот техень лӓктеш. Шӹртӹм убираем. Кӹзӹтшӹ техень. А атласный лентӹвлӓжӹ тоже кӹзӹтшӹ уже мараквлӓ вот изиш. Сек кого тӹрлецжӹм маханьым тӓ ӹштендӓ ылын? Сек кого тӹрлецемжӹ вот сӱӓн савыц, тошты образецшӹ когон худа ыльы, шӹнзӓш вӓрештӹн шукы. Вара шӹнзенӓм утла шукы тиш, тидӹ ӹштӹмӹ мычашты уже лӹрт кен ыльы шӹртӹ, шукы шӹнзенӓм, пока техень лӓктӹ. Кынамжы тиш пӱэргӹ тыгырвлӓм ядыт, пӱэргӹ тыгырвлӓм шукым тӹрленӓм. Маняры тӓ тидӹ мам кидӹштӹдӓ кыченӓт, кечӹштӹ? Ну, пӓшӓлӹм жепӹм если анжалаш гӹнь, то лӓктеш кым тӹлзӹ ош тыгыр, пӱэргӹ тыгырым если тӹрлӓш молнамшы гань статян. Мӹнь ӓнят ӹшкӹлӓнем нӓлнем иктӓ тыгырым. Маняраш лиэш техень тыгыржы? Тыгырвлӓ шагалыт, иктӓ 12, 15-ӓш. Тишкӹ мӹньӹ погем шокш мычаш тӹрлецӹм, кышкы каштам папавлӓ докы, а тиштӓкен пӹлгом лӹвӓлнӹш тоштерӹштӹш шӹндӹк гӹцӹн тыгыр, ош тыгыр гӹцӹн, ӹдӹрӓмӓш тыгыр гӹцӹн ылеш. Ти шокш мычашвлӓ цилӓ? Да, тидӹ цилӓ шокш мычашвлӓ ылыт. А тидӹ вочыгач кек. Вочыгач кек тоже шукынок, шукы йиш ылыт. Ӹшке лапка гишӓндӓ изиш шайышталмада, вот кыце ышыжы толын, кыце мам погедӓ, мам выжаледӓ? Пӹлгом лӹвӓлнӹш тоштерӹштӹ пӓшӓлӹмем годым когон шукы туриствлӓ тӹшкӹ вет толыт. И ядмаш ылын сувенирвлӓм, кид пӓшӓ ӹштӹмӹ хӓдӹрвлӓм ядыштыт. Корзинвлӓжӹ, тӹрлецвлӓмӓт, книгӓвлӓмӓт ядыштыт. Токарный пӓшӓвлӓм тоже. Вот тӹнӓм мӹнь пачынам ыльы пӹлгом лӹвӓлнӹш тоштерӹштӹ изи сувенирным, выжалаш ядынам ыльы. Да, ӹштенӓм ылын. Вара мӹнь тоштер гӹц карангынамат и тумаен лыктынам, что ӹшкӹмӹм ташкы цикӓш келеш. И да, и оформляялтынам. И пачынам 2006-шы годын, ин. 2006-шы годшен вот, да, сувенирвлӓм, кид пӓшӓвлӓм кандат мӓмнӓнвлӓ, кырык сирвлӓ шукынок. А тӓ ӹшкежӹ махань сола? Мӹньӹ Виловат пока гӹцӹн ылам, Тетян сола гӹцӹн шачынам. А тӹдӹ тиштӹ халашты? Халашкы ванженӓм. Пӱлӓ уже ӹлен колтенӓм. Вӹлнӹдӓжӹ тошты выргем тоже ма ылеш? Тидӹ шавыр, шим шавыр, ӹшкӹлӓнем кышкы-шон каштмы годым чиӓш когон яжо. Молнамжы тидӹжӹ кӹзӹтшӹ ылеш, ыргымы, Виловатышты быткомбинатышты ыргыктенӓм. Тошты шавыр гӹцӹн нӓлмӹ цилӓ, кыцелӓн лишӓшлык кӧргӹжӹ мажы. Ти выргемӹн молнам халык каштыныт ылын пӓшӓшкӹ, каштыныт ылын кышкы-шон хыналаш моло. А айовлӓшкӹжӹ ошым? Айовлӓшкӹ, церкӹшкӹ моло ошвлӓм чиӓт папавлӓ ылын. Молнам ӓшӹндӓрем, кынам кӹрт, шошымшы кӹртетшӹ улы ма годым, Пасха анзыцын эче солана гач Тышнал пока гӹцӹн, Кузнецовышты веле вет церкетшӹ ылын. Кеӓт ыльы ныр мычкы пачелӓ, комбыла пачелӓ-пачелӓ папавлӓ ош савыцан, ош шавыран ыльы. Ош лым вӹлнӹ, сарикӓрӓ лым вӹлнӹ ашкед. Тау тӓлӓндӓ шамакланда, пӓшӓдӓ ашныжы, тау, пыртендӓ хыналаш, ӓне, мӓжӹ ӹнде пакыла кенӓ, тау тӓлӓндӓ анжымыланда, цеверӹн. Цеверӹн.